ད་སྡིག་པ་ཅི་ཡང་མི་བྱ་ཞིང་། དགེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པར་བྱེད། རང་གི་སེམས་ནི་ཡོངས་སུ་འདུལ། འདི་ནི་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་ཡིན། ཟེར་ང་ཏང་ཚང་མས་བཏོན་ན་ནོག་ལེ། འི་ཅི་བསྟན་ན་ནོག་ཟེར་ན་སྐྱེས་བུ་གསུམ་བསྟན་ན་ནོག། སྐྱེས་བུ་གསུམ་ཟེར་མཁན་པོ་སྡིག་པ་ཅི་ཡང་མི་བྱ་ཞིང་ཟེར་མཁན་པོ་སྐྱེས་བུ་ཆུང་བ་བསྟན་ནོག། སྐྱེས་བུ་ཆུང་བ་པོ་ནི་སྡིག་པ་མ་ནེ་མ་བཅོ་བ་ཁོ་ངན་སོང་བ་ཆ་སྙིང་འདོད་མ་ནོག། ཁོ་མཐོ་རིས་ཐོབ་སྙིང་འདོད་ནོག་ཞུས་ཏེ་ནོག། སྡིག་པ་ཅི་ཡང་མི་བྱ་ཞིང་། དགེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པར་བྱེད་ཟེར་མཁན་པོ་དགེ་བ་ཟེར་ན་ཅི་ཟེར་ནོག། དགེ་བ་ཟེར་ན་ཐར་པ་ཟེར་ནོག། ཐར་པ་ཟེར་ན་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཅེས་པོ་ལ་ཞུས་ཏེ་ནོག། སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཅེས་པོ་སུས་བཅོ་ནོག་ཟེར་ན་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གིས་བཅོ་ནོག། སོང་ལེ། སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་ཆོས་སྐོར་པོ་སྡིག་པ་དགེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པར་བྱེད་ཟེར་མཁན་པོ་སྐྱེས་བུ་འབྲིང་གི་ཆོས་སྐོར་པོ་ཟེར་ནོག། རང་གི་སེམས་ནི་ཡོངས་སུ་འདུལ་ཟེར་ནོག་པ། རང་གི་སེམས་ནི་ཡོངས་སུ་འདུལ་ཞུ་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སྐྱེས་བུ་ཆེན་པོའི་ཆོས་སྐོར། འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་རང་གི་སེམས་ནི་ཡོངས་སུ་འདུལ་ཟེར་མཁན་པོ་དོན་དག་པོ་སྐྱེས་བུ་ཆེན་མོ་བསྟན་ནོག་ཧ་ལེ། རྡོག་རྡོག་བཅོས་པ་ཡིན་ན་ང་ཏང་ནམ་རྒྱུན་ནས་མང་པོ་ཁེར་ནོག། ད་ཡང་ཅི་དང་གོ་མཁན་ཡོད་ཡོད་འགྲོ་ཡ་ལེ། ཡོང་ཡང་ཡོངས་གྲགས་སུ་ཡོང་མ་ནོག། སོང་པ་ཟེར་ནི་སྡིག་པ་ཅི་ཡང་མི་བྱ་ཞིང་། དགེ་བ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པར་བྱེད། རང་གི་སེམས་ནི་ཡོངས་སུ་འདུལ། འདི་ནི་སངས་རྒྱས་བསྟན་པ་ཡིན་ཟེར་མཁན་པོ་སྐྱེས་བུ་གསུམ་པོ་བསྟན་ན་མཛད་དེ་ནོག་ཧ་ལེ། སོང་ལེ། སྐྱེས་བུ་གསུམ་པོ་བསྟན་ན་མཛད་དེ་ནོག། ད་དེ་ཀ་ནི་ང་ཏང་ཡང་ཅིག་གོ་ཆ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་སྐྱེས་བུ་གསུམ་པའི་ཉམས་ལེན་པོ་ལ་ཅི་རྒྱག་ཞུ་ཉམ་ང་ཏང་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པའི་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་སྟངས་ལ་ཅི་ཟེར་ནོག། ལམ་གྱི་གཙོ་བོ་རྣམ་གསུམ་ཟེར་ནོག། ངེས་འབྱུང་བྱང་སེམས་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ། སོང་ལེ། དོ་བླ་མ་ཙོང་ཁ་པའི་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་སྟངས་ནོག། ང་ཏང་གི་འགྲེལ་བཤད་ཅི་རྒྱབ་པ་ནོག་ཞུ་ཉམ་པོ་དྭགས་པོ་ཆོས་བཞིའི་ནང་ནས། བློ་ཆོས་སུ་སོང་བ་བྱིན་གྱིས་རློབས། ཆོས་ལམ་དུ་སོང་བ་བྱིན་གྱིས་རློབས། ལམ་འཁྲུལ་པ་སེལ་བ་བྱིན་གྱིས། འཁྲུལ་པ་ཡེ་ཤེས་སུ་འཆར་བ་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར་གི་མེད་ཟེར་ནོག། སོང་ལེ། བློ་ཆོས་སུ་སོང་བ་བྱིན་གྱིས་རློབས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་སྐྱེས་བུ་ཆུང་ངུ་བསྟན་ནོག། ཅི་དང་བཅོས་པ་ན་བློ་ཆོས་སུ་སོང་བ་ཟེར་མཁན་པོ། སོང་ལེ། བློ་ཆོས་སུ་སོང་བ་ཡིན་ནོག་ཤེས་དགོས་སོང་། ད་ང་ཏང་བཀའ་བརྒྱུད་པ་ཡིན་བཀའ་བརྒྱུད་པ་ཡིན་གཟིགས་པོ་ཅོ་ཅེས་ཡིན་ཙང་མ་ཤེས་ད་ཡ་ལ་དེ་ནི་ཁྱོད་ལ་ཕི་ལོག་ལ་ཟེར་ཤེས་པ་དང་ནང་ལོགས་དང་ནང་ལོགས་ཙམ་གྱི་གཟིགས་པོ་དགོས་སོང་ཧ་ལེ། བཀའ་བརྒྱུད་པའི་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཆོས་པོ་ལ་ཨ་ནི་དྭགས་པོ་ཆོས་བཞི་ཟེར་མཁན་ཉམས་ལེན་བྱས། དེ་ཡང་བློ་ཆོས་སུ་སོང་བ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན། སྡིག་པ་སྤངས་དགེ་བ་བཅོ་ཅེས་པོ་ལ་བློ་ཆོས་སུ་སོང་བ། ཡང་ན་སྡིག་པ་ཅི་ཡང་མི་བྱ་ཞིང་། སོང་ལེ། ཡང་ན་ད་རེས་ང་ཏང་ཅི་ལོ། ངན་འགྲོའི་ལམ་ནས་ལྡོག་གྱུར་ཅིག་ཟེར་གི་ནི་ར་ལ། དེ་ཚང་མ་གཅིག་དང་གཅིག་འབྲེལ་བ་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་དོ་ལ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་བློ་ཆོས་སུ་སོང་བ་ཟེར་མཁན་པོ་ནོག། ཆོས་ལམ་དུ་སོང་བ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ལམ་ག་ཟུག་གོ་མ་ནོག། ལམ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ལམ། སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཅེས་ལམ། སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཅེས་ལམ་པོ་ག་ནས་གོ་མ་ནོག། སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཅེས་ལམ་པོ་ཅི་ལ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ད་ས་ང་ཏང་ངེས་འབྱུང་ཟེར་མཁན་པོ། ཐར་པ། ངེས་འབྱུང་དང་ཐར་པ་གཉིས་ཀ་ཡ་ལེ། བསམ་བློ་བཏང་སྟངས་པོ་རང་གི་སྟེང་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ས་ཡིན་ན་ནི། རང་འཁོར་བ་ལས་ཐར་དགོས་འདུག་བསམ་ན་ཅི་ནོག་ངེས་འབྱུང་ཟེར་མཁན་པོ་ནོག། གཞན་ཐར་པ་འཁོར་བ་ལས་ཐར་དགོས་འདུག་བསམ་ན། ཅི་ནོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན་གཞན་གྱི་འཁོར་བ་གཞན་གྱི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་དགོས་འདུག་བསམ་ན། གཞན་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་དགོས་བསམ་ན་སྙིང་རྗེ་ཡིན་ནོག། སོང་ལེ། ཡང་ན་ངེས་འབྱུང་ཟེར་མཁན་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་རང་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཐར་ཅེས་པོ་ལ་ངེས་འབྱུང་ཞུས་ཏེ་ནོག་པ། དོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཆོས་ལམ་དུ་སོང་བ།